Hey, yo, shut up. Come in, come in, come in! Wam, wam. Come in, come in, come in, come in. Eh, oh, you a big thing for you too, man. Hello, wagwan. Wagwan. Wagwan, boy. So, wam, give me some now. Where you going, man? You can buy a car down here, so. Oh, shucks. I got brethren just pulling a fresh car. Hey, all of us walk, right? Let me get it. Yeah, so I go call him and we could link up and roll. Link up. Yo, brethren. Wam? How far yuh deh? Yeah, man. I got three of the brethren coming here so with me deh, man. Yeah, man. Dem man want a drop too, so wam, roll up. I deh pon di corner, so roll up di road, man. Boy, wam, oh, mi da wait for you. Di man coming deh, boy, di man supposed to done with, brethren. Well, man take long, long. You wanna be nice, we get nothing, buddy. Yeah, call di man and see weh he deh, man. Come on, fast, boy. Oh, shucks, di man coming deh, boy. Coming where, boy, where? Yo, di man coming deh, boy. Where, boy? Where, boy? Yo, di man coming right deh, boy. Yo, wam, jump in. Yo, yuh hear mi seh come here, boy? Thank you guys for watching this video. Don't forget to like, share, comment, hit that subscribe button, and turn on your notification bell for more videos. Oh, and all the best to the new year. See you guys on our next video. Next year. So wam, yeah. So wam, so wam, move now!